आई गया, आई गया मोसर जिमवा। हाँ, अब मोसर जिमा जिमो करी ने खोपरा पाक, नुकती, पूड़ी, सेव खाई ने गांड पाछे हाथ पूछी ने घरे चले जाओगा। कने कणती कई मतलब नी, कुण अमीर कुण गरीब, लेकिन सबने जिमणा में गुलाब जामुन बर्फी चाहिए। थानी या नामर्दानगी, या बुजदिली एक दिन एक गरीब की जमीन वेचाड़ी ने रहेगा। कुछ नहीं कहना मुझे तुमसे, कुछ नहीं, कुछ नहीं। अरे ऊपर वारो ऊपर से देखतो वेगो, मैं सबसे खूबसूरत चीज बनाई इंसान, इंसान। नीचे आई ने देखे सब घोड़ा रोज बनी गया, घोड़ा रोज। चरवा की आदत वई है थां लोगां ने, काले भेरोबा के मोसर में चरिया, आज कचरूबा के मोसर में चरवा ने गया। अरे, यो समाज मोसर बंद करवानो चाहि रो। कुण हमजो इनकी बात ने? मु हमजो, मु। सुकून है, सुकून है, मु हमजी गयो। अरे, यो पड़ोसी कचरूबा अपने घर में नुकती पूड़ी सेव नी बनाई सके, दूसरा के घर में गुलाब जामुन वेवा का सपना देखे। क्यांकि यो सपनो देखी सके, क्यांकि यो देश नामर्दा को देश है, यो बुजदिला को देश है। खूब करो मोसर, करो, खूब करो मोसर, करो, मोसर के नाम पे एक दूसरा की जमीन में चढ़ो। कणती बात कर रहा हूँ मु, कणती? मुर्दा ती, मुर्दा ती बात कर रहा हूँ। ए लारे लटका, लटका, मने भी लटकाई दे। काले ई मारा मोसर में भी जिमवा ने आगा, खूब गुलाब जामुन खागा, खूब बर्फी खागा, बाद में जाता जाता केगा, साग में नून कम थो यार। हाँ, कई फरक नी पड़वा वारो उना लोगा ते, कई नी।